ເບິ່ງລູກ ນີ້ ແອກຄວາຍ ນີ້ເປັນແອກ ແອກທີ່ໃສ່ອັນນີ້ນະ ຄວາຍ. ສາທຸຈະເລີນພອນ ສັດທາຍາດໂຍມ ທ່ານສາທຸຊົນທັງຫຼາຍ, ມື້ນີ້ຄູບາຈະພາມາເບິ່ງເຮືອນບູຮານ ເຊິ່ງເປັນເຮືອນ ເປັນຊົນເຜົ່າຂອງຊົນເຜົ່າຜູ້ໄທເນາະ. ຢູ່ທີ່ທາງຫຼັງຂອງເຮົາ ແລ້ວກະຊິເພິ່ນເຮັດເປັນທີ່ລະລຶກເນາະ ເຄື່ອງເກົ່າແກ່ຕ່າງໆ ເປັນແນວໃດນັ້ນ ເຮົາໄປຕິດຕາມຊົມນຳກັນເລີຍ. ໄປ. ອັນນີ້ກະຢູ່ທີ່ວັດບ້ານນາເຮືອງເນາະ ວັດບ້ານນາເຮືອງ ເພິ່ນໄດ້ສ້າງໄວ້ເປັນສັນຍະລັກເນາະ ເພິ່ນກະຊິມີ ແລ້ວກ່ອນຈະຂຶ້ນໄປ ອັນນີ້ແມ່ນຄົກມອງ ຄົກຕຳເຂົ້າເນາະ ໄປເບິ່ງທາງພຸ້ນ. ນີ້ ອັນນີ້ກະໜ້າຈະຕຳບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ນີ້ ໄປເບິ່ງທາງນີ້ ນີ້ ເຮົາຊິ ຜູ້ໃດເກີດທັນ ນີ້ ຄູບານີ້ເກີດທັນເດ້ເນາະ ເກີດທັນ ເຄີຍໄດ້ໄປຕຳເຂົ້ານຳເພິ່ນຢູ່ ນີ້ ກະດຸກ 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 ນີ້ ຄືບໍ່? ຕຳດູຄູບາ ດຽວຂ້ານ້ອຍຊິຖ່າຍ ນີ້ ນີ້ ຢຽບ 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 ຕີນຄູບາຢຽບລົງແລ້ວ ລະຂ້ານ້ອຍຊິຖ່າຍເອົາໃກ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ຄັນໄດ້ຕຳນີ້ລະ ຄິດຮອດສະໄໝຕອນຍັງນ້ອຍເນາະ ສະໄໝຕອນແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ເຄີຍໄປຕຳເຂົ້າເນາະ ຕຳເຂົ້າ ລາງເທື່ອກະຈົກ ຈົກອັນນີ້ນະ ເອື້ອຍຕຳເນາະ ໃຫ້ເອື້ອຍຕຳ ແລ້ວກະຕົນເອງກະຈົກເຂົ້າ ຈົກເຂົ້າອັນນີ້ ມາລະຕຳຖືກມືເຈົ້າຂອງຫັ້ນນະ ເນາະ ໄຫ້ ໄຫ້ແລ້ວເນາະ. ໄປ ດຽວພາຂຶ້ນໄປຊົມທາງເຮືອນບູຮານເລີຍເນາະ ເປັນແນວໃດເນາະ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກະຕ້ອງໄດ້ປົດເກີບເນາະ ຝາກະເປັນຝາກະຕາດໄດ໋ນີ້ ເປັນຝາເກົ່າໆເນາະ. ແຕ່ທຸກມື້ນີ້ກະຊິມີຫຼາຍອັນຫຼາຍຢ່າງ ປົກກະຕິນີ້ເຂົາເຮັດຝາກະຕາດ ແລະ ຝາທໍ່ເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນ ຄືຄວາມຝັນເລີຍ ເປັນຕະກຽງ ຕະກຽງແຕ່ກີ້ເນາະ ກະຊິມີຫຼາຍອັນ. ອັນນີ້ເປັນແຄນ ແຄນເປົ່າແຄນໂຮງຮຽນ ຫຍັງວະ ສນ ຫຍັງວະ ຊຸມຊົນເນາະ. ອັນນີ້ເປັນໜັງສື ໜັງສືໃບລານແຕ່ເກົ່າເນາະ ມັນເປັນໜັງສືຜູກ ໜັງສືໃບລານ. ອັນນີ້ກະເປັນສາຍແອວ ເປັນເຂັມຂັດ. ອັນນີ້ປືນແກັບເນາະ ປືນແກັບ ແຕ່ໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ ເອົາມາໄວ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນໜັງສືໃບລານ ແລ້ວກະຈະມີອັນນີ້ ອັນນີ້ແອກເນາະ ແອກຄວາຍ ນີ້ເປັນແອກ ແອກທີ່ໃສ່ອັນນີ້ນະ ຄວາຍ ນີ້ເນາະ. ເຄີຍເບິ່ງໜັງອັນທ້າວແອກບໍ່? ໜັງຫຍັງວະ ໜັງໂຈນບັ້ງໄຟ ມັນໃສ່ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ຜູ້ໃດເຄີຍເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ຕາແອກເຂົາຮ້ອງ ແລ້ວກະເລື່ອຍ ເບິ່ງປັບເອີຍ ເລື່ອຍມືນີ້ ຜູ້ໃດເຄີຍເລື່ອຍນີ້ ເລື່ອຍສອງສົ້ນເນາະ ເຂົາຮ້ອງເລື່ອຍສອງສົ້ນ ສອງມືເນາະ ຄົນຢູ່ຄົນລະສົ້ນ ດຶງນີ້ ດຶງເລື່ອຍໄມ້ເຮັດຝາເຮືອນເຮັດຫຍັງນີ້. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ອັນນີ້ນາເກັກນີ້ ນາເກັກເດ້ນີ້ ນາເກັກລາວສູງ ນາເກັກເຜົ່າກຶມມຸເນາະ ເປັນນາເກັກ. ລະອັນນີ້ນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ໂອ້ຍ ອັນນີ້ເຮົາກະ ເກີດບໍ່ທັນ ອີ້ວຝ້າຍອັນນັ້ນ ອໍ ອັນນີ້ແມ່ນອີ້ວຝ້າຍເນາະ ອີ້ວຝ້າຍ ແມ່ນ ອີ້ວຝ້າຍ ເບິ່ງໄດ້ແມ່ຕາກ້ອງກະເຍິງໄປຢ່າງດຽວເນາະ. ໂຕນີ້ ນີ້ ອັນນີ້ກະແອກຄືກັນນີ້ລະ ແອກ ນີ້ ແອກໄຖຄວາຍ ແອກໄຖຄວາຍ ນີ້ ອັນນີ້ນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້ ນີ້ ອັນນັ້ນໃສ່ຕີນ ອັນເສົາຫຼາຕັ້ງເຂັນຝ້າຍ ອໍ ເສົາມັນເນາະ ເສົາອັນອີ້ວຝ້າຍນີ້ ແລ້ວກະອັນນີ້ກອງ ເປັນກອງ ອັນນີ້ກະແອກຄືກັນ ອັນນີ້ຄາດເດີນີ້ ນີ້ ຄາດ ອັນນີ້ຄາດ ຄາດໄຖນາ ຫຍັບອອກເດີແມ່ ອັນນີ້ຄາດໄຖນາ ອັນນີ້ແມ່ນວິວແຊ ອັນນີ້ນີ້ສະໄໝໃໝ່ ແມ່ນສະໄໝໃໝ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ໄຖ ນີ້ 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 ໄຖ ອໍ ໄຖນີ້ ໄຖນາ ມັນຢູ່ໃນພຸ້ນເນາະ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ອັນນີ້ບ້ານນີ້ເຂົາຮ້ອງກະແວມເນາະ ບ້ານຄູບາ ໄຕເມື່ອຍເປັນຮ້ອງກະແວມ ແມ່ນແນວອັນໃສ່ເຄື່ອງ ໄວ້ເຄື່ອງເຂົາເຈົ້ານີ້. ອັນນີ້ກະສຸ່ມ ສຸ່ມສັກປາ ສຸ່ມ ສຸ່ມເນາະ ເອີ້ນແນວໜຶ່ງລະສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າ ອັນນີ້ ກະບໍ່ແມ່ນລະ. ອັນນີ້ເປັນຮ້ອງ ໜ້າຈະແມ່ນເປ້ເນາະ ເປ້ ອັນນີ້ເປ້ ອັນນີ້ເສື້ອຄໍ ອັນນີ້ໃສ່ຄໍ ໃສ່ຄໍເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນຖ່ວງນ້ຳໜັກຢູ່ຄໍຢູ່ບ່າພີ້ແດ່ເນາະ. ອັນນີ້ກະໃສ່ຫົວນີ້ ອັນນີ້ກະເປັນສຸ່ມ ອັນນີ້ເປັນຮ້ອງກະມອງ ຫຼືວ່າກະຕິບ ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນກະຕິບເນາະ ຍາວໆນີ້ເຂົາຮ້ອງກະຕິບ ຖ້າສັ້ນໆປ້ອມໆລະເຂົາຮ້ອງກະໝ່ອມ ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າແຕ່ລະທ້ອງທີ່ ແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນ ເຂົາຮ້ອງແນວໃດແດ່ເນາະ? ແຕ່ທ້ອງຖິ່ນຄູບານີ້ເຂົາຮ້ອງ ອັນນີ້ລະ ກະຕິບເນາະ ກະຕິບ ແມ່ນກະຕິບໜ້ອຍ ກະຕິບເຍີ ຖ້າໄຕເມື່ອຍເຂົາເນາະ ໄຕເມື່ອຍກໍມີໄຕເມື່ອຍກະຕິບໜ້ອຍ ໄຕເມື່ອຍກະຕິບເຍີ ເພິ່ນວ່າ ເປັນໄຕເມື່ອຍກະຕິບໜ້ອຍ ຫຼື ໄຕເມື່ອຍ ໄຕເມື່ອຍກະຕິບເຍີເນາະ. ອັນນີ້ດົ້ງຟັດເນາະ ແມ່ນບໍ່? ດົ້ງຟັດ ດົ້ງຂ້າງ ອັນນີ້ໜ້າຈະແມ່ນດົ້ງຂ້າງ ດົ້ງຟັດຊິໄວ້ຟັດເຂົ້າ ນີ້ຟັດເຂົ້າ ກໍເກີດທັນຢູ່ໄດ໋ນີ້ ໃນຄູບານີ້ຟັດນີ້ເນາະ ຟັດເຂົ້າ ເອົາພວກເຂົ້າປຽນ ຫຼືວ່າເຂົ້າກາກ ພວກສິ່ງທີ່ວ່າເປັນກາກຂອງມັນອອກນີ້ເນາະ ເຂົາຟັດນີ້ ເນາະ ຊຶບ ນີ້ ອັນນີ້ເດີເຈົ້າຄູບາ ອັນນີ້ແມ່ນອັນເລີ ອັນນີ້ ອັນນີ້ດົ້ງເຄິ່ງ ດົ້ງເຄິ່ງເນາະ ດົ້ງເຄິ່ງ ອັນແບບຢາກໃຫ້ມັນອອກຫັ້ນນະ ສິ່ງໃດທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ຢາກໄດ້ ສິ່ງທີ່ນ້ອຍ ເຂົາກໍເຄິ່ງໆໆໆອອກນີ້ ມັນຊິເປັນຕາ ເປັນຕາແບບນີ້ເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ໝາກເດືອຍເນາະ ພາສາໄຕເມື່ອຍນີ້ຮ້ອງໝາກເດືອຍ ພາສາລາວ ລາວລຸ່ມ ອັນນີ້ເປັນຮ້ອງສາລີ ຜູ້ໄທກໍເຂົ້າໂພດເນາະ ຖ້າເຮົາຢາກວ່າລວມໆດຽວກໍສາລີ ເຂົ້າໂພດ ໝາກເດືອຍ ຈົບເນາະ. ອັນນີ້ລະແມ່ນ ເຂົາຟານນຳ ເຂົາຟານ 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 ບໍ່ແມ່ນເຂົາກວາງເດ້ເນາະ ເຂົາກວາງຊິຍາວກວ່ານີ້ ອັນນີ້ເຂົາຟານ ຟານນ້ອຍ ນີ້ ອັນນີ້ໜ້າຂອງມັນ ເຂົາມັນເນາະ ຫາຍາກລະໄດ໋ທຸກມື້ນີ້ເນາະ. ຄູບາເຄີຍສັນອັນກ້ອຍ ກ້ອຍຟານແຫຼະ ກ້ອຍຟານນີ້ເຄີຍສັນແລ້ວເນາະ ແຕ່ການຝອຍນີ້ບໍ່ເຄີຍສັນເນາະ ກ້ອຍຟານນີ້ເຄີຍສັນຢູ່ ແຕ່ກະທຸກມື້ນີ້ກະຫາກິນໄດ້ຍາກແລ້ວເນາະ. ເອົາ ຍັງອັນນີ້ຄູບາ ບໍ່ທັນໄດ້ຣີວິວ ແມ່ນອັນນີ້ ກຳລັງປາເນາະ. ເອົາ ໄປຕໍ່ ມີອະໄລອີກແດ່? ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ ອັນນີ້ ອໍ ອັນນີ້ລະແນວກິນເຂົ້າເນາະ ປະຈັງວ່າເຮືອນສາມນ້ຳສີ່ນີ້ຕ້ອງມີນ້ຳ ນ້ຳອັນໜຶ່ງກໍຄືນ້ຳກິນເນາະ ນ້ຳກິນ ນ້ຳໃຊ້ ນ້ຳປູນນີ້ ຜູ້ຍິງນີ້ ອັນນີ້ ກໍຮູ້ເນາະ. ອັນນີ້ລະແມ່ນກະບອກ ແນວໃສ່ນ້ຳກິນ ແນວໃສ່ນ້ຳກິນເນາະ ໄປພູໄປປ່າ ເຂົາຊິໃຊ້ອັນນີ້ກິນ ແລ້ວກະອັດ ໂອ້ ມືກ້ອງຂ້ອຍກະເນາະ ເບິ່ງໄດ້ແມ ເຂົາຊິເອົາຫຍັງອັດ ແລ້ວກະໄປພູໄປປ່າ ໄປໄຮ່ໄປສວນ ໄປນາ ເຂົາກະໃຊ້ອັນນີ້ລະປ່ຽນແທນ ຕິກນ້ຳ ແນວໃສ່ນ້ຳເນາະ ເປັນກະບອກໃສ່ນ້ຳເນາະ. ກະຊິຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ເອົາ ສາທຸ ຈະເລີນພອນ.